Hello, ka nam mite ho, tuni kho hi East Tolei Nisa Go ki kithana chungchang a lunghanna vetsahna jal a rally kiche ding ahin. Hia chu muntina hung jouse ho, ja um tah lamkai ho nei uvin, chule CSO nei uvin, KSO nei uvin, chule Kuki Inpi nei uvin, chule KWOHR ho nei uvin, tuni kho hi ama makaina jal a hiche rally hi hung kiche ding ahin na. Hia chu muntina ka nam mite ho jousen hiche video a pat na, chan gei phung ka na ding cheh uve. Pakhat chu, kietsak thei talou, damlou kijensak thei talou, ti hi aphal tapoi, ti pen hi het dingin aum tai. Hijeh a hin ichan se tu pen hi, eiho a dinga point lentah ahung hi kit ahi. Hijeh a chun tuni hin ka u ka nao Kuki Zo chaten pan athah a ilah u ngai ahi. Ka hethem hi, i economic u le ani mama tai, ti hi lungthim in koi hitin. Hilele apoimo pen chu leader i telo, leader i thuoina hi. Hijeh chu i neina u le Pathen in i tup u eimo sohsah thou dingin tin, ka ginchatna nasatah in ka ngah ahi. Hicheng chu tuni a dingin hung gen ing katin, la leng u chungin kipak thu ka gen ahi. Kipa ume, KZC chairman a pat kon in, houlimna ngainom tah chu i genthei nau ho, abana kalson in dalhah in seiyin, ama chunga kipa thu i ga phong uvin ahi. Chule hithei le mipi te ho hi phat jong in sot lou ding ahi jeh in lungset tah in ana potdoh louvin chomcha khat ana thu ham ham utin. Rally nei jui uvin meeting i bol phat u le, atamjo keh khat hi chedoh jui uvin ahile, anop thei jui ahin. Alolhing lou bangin hijeh chun, alolhinna chunga, alolhin be theina dingin, mipi ho jouse hahsa jong le, tuni rally a hung tah uva ahile, phat kichai chan hi ana ngah ham ham dingin, avel in tepna ka hin nei e. Program themcha khat ana chen suh tin, tuhin, Nu Ngaineikim, President KWOHR, ama short speech nei dingin ka hin temin, tu chunga collection i bol nau le, ajeh ho hin sei dingin, ama phat ka hin pe e. phat pha mantam tah eipeu Pau Pathen thangvah in um hen lang, chuteng le ajouvin jong chun ka sei tan, chuti bang rally ho i bol ho, i phun lou diu, mabana jong i bol bol diu ahi. Ajeh chu hiche hi mipi in i voice i raise na pen ahin, hiche bol u hi galkap ma kon tabang ihiuve ti chu avel in ka repeat nom kit in, hijeh in ja dinga lom, lamkai lentah tah ho hin min phah man poi, kating mipi jong i lam jotna u toh, i tou diu toh, nisa noiya i lel diu ahi jeh in, tunia ken ka hin sei nom pen tah chu ahile, tuhin i sopi ho mi thum tah damlou kijen hi, i na het soh kei diu ka tahsan in, daum tah khat chu phai a i na potlut uva, ana kiphin u chu i lungnat diu ahin, i kipa joh diu ahin ahi. Ajeh chu hiche muna kijen thei lou dinga eikoi uva ogin pa chu eiho a dinga very, very much plus point ahi ti tunin ka seidoh nom in. Hijeh chun security forces ho ichan geiya pan eina peh ho chunga hin tunin jong kipa thu jong i sei nom uvin. Tuin damsel in eiho khopi sung Lamka chu ahung lhung tauvin, Genlenmang Vaiphei kum 18, Lunlendo Vaiphei kum 20, Paogoulal kum 18 ahin. Amaho cheng hi tutua District Hospital a kijen lai ahi jeh uva hi, tuna rally a gimtah a i hung na ban uva, i boncha uva la hospital a i ga che uva, i ga vet jou lou diu ahi jeh a chu, nute ho, chuteng le sopi u le naovin, cheng khat cheng ni ka hepoi, atamtah jong a kiti poi, i sopi ho, a kijen ho hi, i ga vetna uvin, tuni platform hi mangcha u hite tia chu, tua hi nute ho hi, mipi ho kitol tol phat a chu gangtah a hung kisol a ahin, i sakhao ana soh cheh dingin i kitem uvin, chuteng le tuni nikho a morgue a umna lai i sopi pau jong hi, ahung kivui ni, i ti ni ding ahi chu i hepon, hijongle agal lum ho in jong igal theina diuva, ajou a conductor pan ahin sei banga chu ajou teng le organizing committee in ipi ti sizing abol ding ham ti chu amaho sizing dan dan hitan tin. Adeh sena tuna i focus diuva kadei chu hiche tutu a damlou a kijen ho le tutu a morgue a um pa dinga hi, tuni a hung jouse in isakhao isoh cheh diu ti chu nute ho a pat a request hung kibol ahin, chuteng le ajona pena kasei nom pena ithaset lou diu ahi nahi. Ichung uva thil hung jouse ihon lungneo nan i lauvin, WhatsApp la status a ipi ipi i modern dan isei uvin, hinai sai lou ahi nahi. Ei kibolna ho jouse hi vannoi in ahet ahin, adih lou lou a kisei ho jouse jong min adih he hon adih a ahet thotho ahi. Hijeh chun keima tah jong kakholjin na ho vela, tunia kamipite koma kasei doh nom chu, even amaho phai sunga mi ho jeng in jong asei u chu ipi ham tile, Kuki te le Meitei te hiche Manipur a hin chengkhom thei taponte, abon uva kikhen teitei diu ahitai ti pa hi amaho kamcheng tah a jong kija ahin. Hijeh chun i demand uva stick to your demand tia advice eibol u hi, center a pat hen lang state a pat hijongle nasatah a eiho hi ikinung khin kha diu hi amaho joh le kichat u ahi ti hi hangsan tah in tunin kasei doh nom in. Hijeh chun nitin in ithi uvin imang uvin iti tauve tia lungneo jo louvin, igam u hi, igam giu joh hi Pathen in asuhchetna dinga hi ichung uva thil hi hitia ilhung lhung jeng ahin. Hijeh chun athi ho jouse thina hi manpha sona dinga tunin ikhoa nangin rally a nahung a, nisa nahung thoh a, chilai a nahung tou a, lamkai ho thusei ikingaito uva pan ilah na pau hi kading det jiuvin, kanung che pouvin, athi ho thisan jong hi aga umna teitei dingin pan kala jing e ti chu tuni nikhoa mipiten ivetsah u ahi ti chu kasei nom in, hijeh chun lungneo lou hela, hiche sanga hatjo semsem a pang dingin nam mipite jouse kahin temme, kakipah e. Kipah e, Nu Ngaineikim, President KWHR a konin tuni rally kikhopna uva donation ibol pau akibanna ding chungchanga houlimna inei in, ama chunga kipathu iphong uvin. Tuhin Kimte, Kim a konin houlimna chomkhat ana nei u hitin, hiche kichai chai le, tunia Lenminsang jani khatvei nia thipa aloinu, Nu Ningngaihoi, ama phat chomkhat mang dingin ana kigong pai intin, tuin Kimte kahin kou uve. Masapen in, Isimpau Pathen kathangvah in, chule tuni Kuki Inpi Manipur vaisaina noiya rally a pan hinla jouse, nute ho ahin, pate ho ahin, loite ho ahin, chate ho ahin, naboncha chung uva kakipana kahin phongin. Tuni rally ding hi suhthengna khat in nei masang kating. Jan hi, jan lhah in Kuki Inpi le KSO ho CM toh chamna thu kimu in ti khat ahung viral in, Kuki Inpi hi akitoukhom a CM kimupi utin chamna thu sei ute ti jong akisei khapon. Hiche langa kihoukhom in igalmi teu toh kimu ding ti thu jong akisei khapon. Kuki Inpi hi i demand u UT with legislature. Si chairman pu in tuchan a ichal dan ho, step ilah dan ho ahin sei tan, tuni rally hung kigon lona, eiho narrative hi, aga ho toh ihung kiboina u hi, tuchan hin mi som le mi li ithi doh tauvin. I pastor ho, lamkai ho thum jong akithat. 1873 a British te in ahung lut nova ivaihom lai diu a chu thinglhang mi jong hi, eiho thinglhang mite hi atuma administration lekha langa lhasam ihi jiuva chu ILP kiti, Inner Line Permit, eiho phatsah louva mainland ho, igam le igo ho, ithing ho alah thei lou ding ti, hiche dan chu ini koipeh u ahitai. Ahung chaltouvin, abanban in ahung chaltouvin, amaho vaihopna noiya chun thinglhang hi atumin in tou khoukhah peh uvin, 1947 independent imu jou uvin, India danpi hung kisem tan. India danpi hung kisem a jong khu Article 371C noiya khu eiho thinglhangte hi protection, protective, safeguard ihi theina diuva hichu khu ini koipeh kit u ahi. Ale 1949 kumin Manipur a Meitei ho alengpa uvin India merger ana bol tan. Amaho chenna kah valley sung kah khu merger ana bol in. Hiche jou a pat hin British te potdoh tan, India in vai ahop phat a chu Manipur hi administration noiya i um thei u ahin. Tuni chan geiyin MLA elected ho, representative, hill akiti nalaiyin, Hill Area Committee akiti nalaiyin, MP nei ho, Outer Manipur Parliamentary kiti nalai ahi. Apam tina ahi. Hichan geiya hi gam le go hi constitution base a hi safeguard ihi dan pou hi, hiche hi um ahin, lungneo pou hitin, imu thotho diu ahi, ithum u hi imu diu ahi, Pathen in ipanpi diu ahi ti chu tunin ahung kikhom nute pate ho jousen hiche awareness program dan ahilouleh, eiho sunga namdang ho khu veleu chun numei hon jong i rights u adei deiya asei thei u ahin. Hiche awareness program ha bol u hitin, idihna pou hi vannoi in ahet theina ding, gam neisa ihi dan pou hi, hiche hi hahsa maisah phong diu ahi ti chu iseidoh nom u hintin, hijeh chun eiho hi i demand u hi law toh kikal ahipon, provision, constitution provision noiya hiche hi ithum u ahin, Pathen in lolhinna jong ipeh diu ahi ti chu ikinepna u ahi. Pongkhom u hitin, hangsan u hitin, Israel te Canaan gam alo kon uva Joshua Pathen in ahoupina a khu, dingdet in ati, akhatna a, lungngam in ati, pongdet in ati. Achaina a, alina a sei khu, pongdet pou pouvin, lungngam pou pouvin, ati banga khu, hichea khu thupehna khotah aneiya, hichea Canaan gam a ana chengsa ho, gal anabol uva, aban aban a, hichea khu alo dan bang uva chu, eiho jong gam Pathen in ipehsau, hiche gam a hi Meitei ten aduchat jeh a, Manipur Land Revenue and Land Reform Act ti anabol uva, encroach ta hi anabol bol uva, ahivanga chu Pathen lungsetna chu tuni chan geiya hi wetland a aphon u toh, protected forest a aphon u toh, law ajat jat na aphon vang uva hi, India Constitution noiya eiho a hi, i protection na u, gam le go chungchang a hi, detchatna um ahi jeh a hi, eiho jong detchatna ipon diu, ithaset lou diu, ikidemto lou diu. Phat khat le, igam uva hi, mi gam ahipoi, igam uva hi, lungmong le, lhamong le, noma neh le chah kihol thei uva, Pathen ihou theina diu hi, hichen taona. Hamon u hitin, kitahna nei u hitin, mason u hitin, lamkai ho tosot u hitin, mipi kilungtoh in um u hite ti chu achaina a kasei nom ahi, kakipah e. Kipa umin, mipite jouse chunga kipa thu kahin seiyin. Lamkai pipu ahin, haosa ahin, khosung nam mipite jousen hichana kaji nei ngailut peh uva. Chung cheh uva tuni kaji thu, namasang cheh uva kaji hi nam mina thi ahin, nampi in moh si nei koipi pouvin. Kin kapu na khel sangin nampi in eipu na piuvin ahile nachung cheh uva kipa thu kahin seijin. Mi kamlou, mi kamol kahin. Kathusei ding jong kasei khel tampi hung um maithei ahin. Ahinla, kaji thina chungchanga hi chulai muna mipi maiya ding thei a Pathen in eikoi jin Pathen kathangvah in ahi. Kaji hi athina thu vang sei tapong kating mi jousen ihesoh kei uvin. Lainat punat na umin ahilouna kingoh ahin, ihesoh kei uvin ahi. Ahinla mipin tuni nikho a nei panpi tabang uva alung hi. Adihlouna kingohna kona, athim channa ding, athimna ding. Adihlouna kona, athimo lou tah athi ahi jeh in kaji hi lung oisel a, lung hadam a, akivuidoh theina dingin, mipi ahin lamkai ho hin aboncha kei uva nei kithopi cheh diuvin kahung taovin ahi. Ahinla lamkai ho jouse chunga kahin hetsah nom chu kaji hi, alung hi athimona neilou a thi ahin. Hiche eisuhtheng tukah uva kaji hi kavuidoh lou ding ahin, kei jong kanung pon ahin. Hiche jeh hin lamkai ho kiuseh ahipoi, mipin jong achei tukah sea nei kithopi kit diuvin kahung taovin ahi. Ama hi kasei ding, kasei masat ding, kasei nukhah ding jong kahe tapon. Ama hi Henglep Sub Division na Kolchungkho Vangkho haosate chapa aneopen ahin, athumna ahin. Ajeh la a, aji ngaitah kei hi jong mou neopen kahin. Cha jong kanei nai hon pon, kakichenna kum hon jong hi kum li hung val ahitan. Hichan chana kaji kangai ding laitah kaji ni dalha ahin. Kapuna mama jingin, hahsa kasa mama jingin. Ahinla mipi in eipu dan hu jeh a hi kei jong kihe mama ma. Nama dinga thi ahi jeh a hi kei jong lungmongsel a um kahin. Nampi in kapuna banga eipu lhupi ding ahin. Kei kiuseh sen kathoh ahipon. Nidang lai in jong kasopi ka u kanao ahin. Eithusoh kei uvin thukhom uve ti jeh a hi kilhem kahin. Amavang nampi ngailutna thi ahi toh kilhon a hi nampi in jong alungvuidoh tukah sea uva athu hi, adihna hi mona neilou a kingoh ahin, amona lou a kingoh hoa kona suhthengna inei cheh tukah sea uva hi, ama hi pan ilah khompi uvin tia chu kahung tao ahi e. Lamkai ho, Tuhin eingailu ho jouse, ahin lamkai ho jouse nachung cheh uva kakipana salam kahin bol e. Ahung ho jouse jong Pathen in phattheina boh uvin tin, malam a jong athu ichei tokah seuvin tin kikhom. Kaplou ding kati jongle kakap thotho uvin kasei. Lainat um mama jingin, lamkai ho jong thu chunga panla ho jong aphongtho mama uvin. Hitu upi kei, kei jeng jong ingailu uvin. Ahile, nachung cheh uva kipa thu sangtah kahin seiyin. Lung oilouna, lung oilouna sei ding tile tampi seikhel hung um ding ahin. Athina chunga jong koima cha a kilung oi pon. Jan a jingin jong kalung ana mama jing, kajan imut lou ahitan. News ho kavetna hile, gamtin ahilou, nangainin ahung kigoina hile, kalungchang koina ding kahepa, kaji ngai ji jong kahe tapon. Ahile, hichepa hi kei hin kadeipen hi, kaji hi amona louva athi ahin, nampi mina athina kona nampi in amona lou hi isuhtheng diuva chu, chujeh a chu kadeisah jeh a chu, tina le hetsahna toh goma tuni nikho a hichea hung sei, hung ding kahin, chu seithem jong kahipon, hichan chun sei kit ding kakipah e, mipite jouse. Ihe chet uvin, tua sopi u Lianminsang loinu in apohnatna thusei chu velsei hijongle ihet diu ahin, aseipi pen chu hile hetsah ma banguva, aloipa tunia isopipa u Lianminsang hi ahina lou a kingoh a security force hon athat u ahin, hiche chu mi jousen hesoh kei uvin. Hijeh chun hiche dan dihlou tah a kithana chunga hi thutanna, thudihtah tanna akimu masang sen mipi hon neipanpi uvin lang hiuvin ti chu athupi pen a ngehna nei ahin. Hijeh chun tuni kikhom nu le pa teho, sopi u le nao, bonchauvin, thagel utin, ponat umin, lainat umin, ihi lounauva, government hen lang chule, sah le lhanga ichin khompi ho hijongle, eithat that jing uvin, ponat umtah hi, tuni hin, hiche lai muna tuni minute 1, minute 2 ahilouleh, pungkah 1 ham khat ikikhop khomnauva, hin tunin kithat geldoh kit u hitin, hiche sanga hahsa jo tamtah ito diu hi, hijeh chun maban hahsa jo, ito louna diuvin tuni hin panla khom ute ti chu mipi ho jouse tepna kahin nei kit hintin, hijeh chun tunin i insung u ivet uva ahile, ji le cha nei ngen ihiuvin, iji khat ahi louna kingoh a, deilou bol a kibol a, uicha bol a kibol a, hung kithat kiti chu phat lainat umtah ahi, hijeh chun tunin, hung kikhom mipi jousen ilhun phah u le hiche thu hi hilsoh kei utin, thudih thutah chule thudih a vaihomna, Lenminsang chunga hi imu tokah seuva pan ilah diu ahi ti chu tunia mipi vela tepna kahin nei kit hinte. Kipa ume, Kimte a konin jong tuni kikhop khomnau mabana ikalson ding dan ho seidohna hin neiyuvin, mipi ho jong ihetchen diu katahsan in, chule social media a themkhat thil hilou lou tulai hi akithangin, adeh deh in lamkai ho ahilouna kingoh jong hi tamtah umjin, adihna jong changmong chu khatveivei jong um maithei intin, ahinla tu chunga chu social media imu, Kim lamkai ho toh, phai a CM pa kimu kiti vang chu thil dihlou hin, chuchu clarification hoitah in Kimten ahin bol tauvin, hijeh chun mipi deisah louva chu lamkai hon jong, mipi toh kijatoh louva chu mipi deilou lama chu chelou ding ahi ti pa chu tahsanna dettah in nei kit u hitin, hiche chu imun ichena jouseuva jong mipi koma ahethem lou hon, tunia hung kikhom a jousen hetsah diuvin tepna kahin nei in, tunia hiche lai muna speech hung bol ho jouse chunguva kipa thu kahin phongin, tuhin program achaina lang iche diu ahitan, tu kilhon chun kipa thuseina, tuni kikhop khomnauva kipa thuseina, Pu Letpu Haokip, President KIC in hin mang intin, chujou phat le closing prayer, tuni kikhopnau kikhenna taona, Reverend Lalboi Haokip, Pastor KBC Centre Church, B Vengnom in ahin nei banban ding hintin, hiche chu tua kahin phon ho chun phat ahin lah jou phat le ikikhen diu ahitan, kei vela kadindoh lou ding ahin, hijeh chun ikikhopna sunguva themkhat seikhel seival um a le mipi hon kingaidam diuvin, kachung cheh uva ngaidam kahin thum e. Phat achaina lam ilhung tauvin, rally hi ibol mun thou tauvin, abangin akibol mun e, abangin achemam e ti jong um intin, ahin rally kiti ho, dharna, shutdown, ahiloule public meeting, ahiloule dangdang democratic form of agitation kiti ho hi, gam le go ahiloule atuma kivaihomna separate administration Delhi u toh lhona manchah thupi tah, manchah lentah democracy gam a dinga chu hiche hi apoimo ahin. Tuhin gal le tol inei uvin, gal le tol inei jeh u hin akap dinga lom hon akap ngai dingin aumin, umlou hile tu eiho rally ibol u, meeting ibol u, dharna ito u, shutdown ibol u hi, hiche ho hi separate administration idelnauva manchah thupi pen le ibol thei sung chu hung hi ding ahi. Ahinla gal toh kitho ihi jeh uvin, akap dinga lom in akap lou khoh in, mi tamtah in jong itia akiman toh, athi toh, akisukha toh, in kihal, ahiloule galjam toh, hibang sesoh a manchah choi hon ipi abol ham tia oimo tamtah aumin, amahon abol dinga lom abol dinga iset uva ioimo tobang chun, eihon jong ibol dinga lom ibolnauva hi ipilhin u hinam, ijaosoh kei u hinam, toh ngaitah ipan u hinam ti jong hi eiho phatna jong ikikhol jep u ngai in, rally ibol jiuvin, kipatna hung kibol bol le ikitolmang jou kei jiuvin, akehkhat bep hi, akehkhat tua hi, akehkhat jong kilhing talou ding hi. Hichan geiya tup le doi neiya, demand neiya naitohnauva hi thohhatna ngaiyin, chule tua Lenmansang loinun ansei chu alaina in akap min alhesoh in, thil thoh ho le thil umdan ho hi eima chunga chu dingin hisap soh kei le vang, naisah soh kei diu ka gingchai. A kimen hihen lang, a kiswa hihen lang, a thi hihen lang, galjam ho hihen le, a thoh nau khu eima thoh dingin hisap le vang, naisah soh kei diu ka gingchai. Chuti ahi jeh chun, hiche ho jouse hi eiho dinga, eiho a seina sei banga chu, movement uva, i movement uva dinga progress khat ahi. Hichu central a hetna, amaho hi chengkhom thei tapouve, amaho hi atum a kivaipoh ngai e, ti theina dinga chu plus point ahi tiu chu adih chan ahi. Hijeh chun mi tamtah rally a jao ding hi hisap le vang, chi ground nikhat lou maithei uva hin. Ahinla, asangin ilhom nalai uvin. Chule, hiche lam khat jong program kichai masang a che kit. Ahinla, ache ho ache tan tin, ahung lou ho ahung lou tan tin, ahunga achaina chan geiya ahung panga, tuni rally le program lhung keiya tou a, tonglai tah a um ho jouse, nabonchau chunga kipa thu kahin sei. Anina, tuni program lolhinna dinga KKL ten jong sound chule gari hihen lang, stage arrangement hihen lang, ipi jong le kingansena ho chunga lolhing tah a pan ahin lah jeh in amaho chunga kipa thu sei uvin, KSO Churachandpur ten banner toh placard ahin gong uvin, chule mipi puihona jong pan ahin la uvin, KSO Churachandpur chunga kipa thu sei uvin. Kuki Women Union le Kuki Women Organization for Human Rights amahon, khatvei ni toh janhia chu mipi hetthei dinga publicity lam amaho ahin poh uva lolhing tah a ahin sei thei jeh uvin jong amaho chunga kipa thu sei uvin. Chule haosa ho, Chief Association hon jong akho kho a mipi hettheina dinga lekhasim hihen lang, phone hihen lang le hetsah thei thei in hetsah uva, tunia hung chengse in ihet thei jeh uvin amaho chunga kipa thu sei uvin. Hijeh chun kasei bangin, i movement u kichai naipon, rally jong in bol jing nalai diu ahin, dharna jong in bol kit diu ahin, imu tokah uva hi tanglou a ibol jing diu ahin. Eidei phat phat le inop phat phat a bol ding ahipon. Bol jing kei, central hi suhling jing kei ngai, kot hi kiu kiu jing ngai. Chuti ahilou uva ahile chun, idai ding ding uva ahile, eiho le eiho jong thase jiuvin, chule central jong ikhohsah lou diu ahi. Hijeh chun mabana program kihon kit teng jongle, tomngai tah a pan la jing dingin, tuna achan chan gei a um chan, bana ahung lou lai, ahung lou ho jong seipi thei thei seipi uva, i movement uva hi lamkai ho ahin hon dungjuiya pan la jing dingin achaina in kahin temme, kakipah e. Ajou chun phat kino jeh chun themkhat kaga phon ding kahai mil in. Tuni rally bolna pau hi memorandum jong kisubmit ding ahin. I memorandum pau hi kisimdoh henlang le phat sot be ding ahi jeh chun, tunia rally iche lona pau, chulai banner a kitah pa hi, hiche toh kilhon a chu memorandum kisubmit ding ahin. Eiho district a chu Churachandpur district a hin join in CSO ho jousen kibol in. Chule district dang a jong hiche memorandum toh kitoh chet a hi, mun dang dang a mona kisubmit ding ahi ti chu mipi ho het dinga kahin phon in tin. Ajole, tunia memorandum a signatory ho jouse chu, ajole DC office a, koima chan a pampeh louva chesuh kei dingin, themna toh hetsahna kahin bol kit e. Tun, phat chaina dingin Pastor pa taona mang ding kahin kou e. Ibon chu kei uvin, lunggil in Pathen henga taona nei u hitin, keima aw ginga aphong le hung pang ing kate. Pathen thutheng in hitin asei in ahi. Keima mina kikousa kamite chu ahung kineosah uva, ahung tao uva, kamai ahin hol uva, athilse bolna uva kona ahung kile hei uva ahile, keiman vana kona ataonau kangaipeh a, agam u kasuhdam ding ahi. Ngailutna sangpen a eingailu jingjeng u hingjing ka Pau Pathen, tunin kanam u hi, O Pakai, aning jouse a konin nehchin toh in ka um uvin, tha le man in ka um uvin, chuteng le jat chom chom a minsetna tincheng eikiminvo uva hitobang genthei hahsatah a ka um lai u hin, O Pakai, keihon belding dang kanei pouvin, Pakai, hiche muna kona eikaithou uva, eiphong ding thei ding nangma kanei jal un kakipohna min theng kahin thangvah nahi. Pakai, tuni phat tah hin hiche kanam u hi kangaito ji teng uleh, gimgentheina na dim in, O Pakai. Namdang ho le vannoi in ahetkhel pen khat loi kahiuvin. The most misunderstood community khat kahiuvin. Chuteng le misjudge eikibol jing u. Chuteng le mislabeled. Min dihlou lou eikisah peh uva hitabang ahi. Vannoi a eikijoh thang jing jeng u hi Pakai. Hijeng jongle kasunggil u nangman nahen, thudih ladih jouse eihetpeh u nangma bou nahi Pakai. Tunin nangma kahin bel uvin, tunia kabol ho jong hi Pakai, rally kache ho, chuteng le meeting kabol ho, memorandum kathahlut ho, ijakai kabol ho hi, keihon kabol thei u, apart neo chacha ho hi, kahin bol u ahin Pakai. Hiti ho jouse, eibulhit peh diu le, lolhinna muna eipuilhung diu Pakai nangma nahi jal in, nangma angsung kahin bel uvin, kalungsung gilchet uva Pakai nangman vai hin hom a, lamkai ho nangman phattheina boh a, alungsung gil uva nangman nahoupi uva, nangma thu le la toh kitoh chetna eivaihom theina diuvin Pakai, lamkai ho jouse nangman phatthei boh din kahung taovin ahi. Tunia mipi ho jouse jong Pakai nangman phatthei boh jing in lang, kilungkhatna eipeh uvin lang, keiho sung jenga jong kihetkhelna, midang in eihetkhelnau kei hilou a, keiho jeng jong kihetkhelna kadim nalai uvin, kihetthiemna kahin nei uva, pankhomna kanei uva, lungtup molsona kahung lhun theina diuvin, nangma khut thenga kahung kilhan u ahi. Tuni phat tah in Pakai, gal masa a, mi jani val kahung thinau, tua aban hung kijom kit pa, mi 14, tunin kathi doh kit tauvin Pakai. Insung mite ho jouse lunglengvai in aum uvin, lungtup le agui lunghih lai in Pakai. He Pa, amaho jouse thina hi moh a kile lou dingin nangma in phatthei hin boh in lang. Chuteng le insung mite ho jouse lhamonna le lungolna le kinepna nangman napeh din kahung taovin ahi. Tunia kisukha ho, dan dihlou a matna um ho, jat chom chom a genthei hahsatna thoh ho jong nangma khut theng tah chun hin sudam uva, phatthei hin boh diuvin kahung taovin ahi. Ka program te ho, boina umlou hel a nangman damsel cha neichaisah tah jeh uva, kipa thusei a, kamalampi diu ho jouse nangma puihoina ngaicha nakhut thenga hung kilhan a, eihuhhingpu ka Pakai u, Nazareth Jesu Christa mina kahung tao u ahi. Amen. Khatvei, Sarpa, khatvei. Hello guys, tua hi rally kichai, tua hi kani toh, kani ngai nei kim toh. Tuni ama speech hi chom hin na. Tua hi tuni hi amaho bol kahisah le um dan hi, lou dan hi. Jong la kho dih pon. Nampi ngailutna jal a tom pan tah a hung pang hiuvin. Amaho jal a tuni nikho hi nampi gal jong na kon hing suh ding. Tua hi rally kichai a, speech jouse kichai soh kei tan tua hi. Kei jong kile rei tan. Tua kipa mama jing in na tuni nikho a hung kalsong ho jouse. Ngai um tah le ja um tah nute ho nahiuvin, tua le nute. Abih bih a lamkai ho jouse nahiuvin, tua le Kuki Inpi hen lang, PP hung le. Chun kei kipa thu kahin seiyin, min Kuki Zaleng Gamlong a kon kipa thu kahin seiyin. Kipa min, tuni nikho hi. Victim, tua peace ground para hung kipa doh kit ding ahin. Ana thei mo tin o. Tuni nikho rally kichi hi ana gel ni po tin nampi kilungkhatna kol ni hung suri dinga tuni Kuki Inpi hen lang tua le. Ke o ho hen lang. CSO ho hen le. Achung cheh uva kipa thu isei uve. Tua tuni nikho hi. Rally chenau tom ka tom kona tom ni hin. Video kona tom ni hin, guys.